Tiprasa ni poila bono ong khna hing ye ma choung ou. Tiprasa ni bsing yo skang rao wo bodei khe ye uaingsouhmung bodei khe ye choungmungma keha thing pho no kroi kho hing ye ma choung ou. Beng le si ya, kintu ang le khna ya khou. Bo takhu Bharat Reang bai Bayanti Reang brao ni kailai panda no poila bodei ma uaingsouhmung dopha no hamyagmo bodei ma yapri semo brao no ong khna hing ye ma choung ou. Nung bung tma phi? Nung tini yo tma tma mai hala? Nung lekha kta maimo tma khe nai? Nung lekha kta maimo kha dok cha ha? Tre de mai ni mchu? Mchu class pori no? Nang ni school ni mung tma phi? Nung tini yo boi kta maimo tma khe nai? Ha de ha ha, nung tini yo boi kta maimo. Nang wo tini yo tma tma manoi ri phai ya ha, buktui zaga wo phai ye ri phai ya ha? Chung khata bai kolom ri ni hing ye ro Bongopha para school wo, bo chini Mizoram ni Bru phainai rao no khata kolom baoh ni hing ye chung phai mi. Hing khe obo student khe 180, o, 170 ka ou. Hing khe pah ha to phai ya, arphuh je phaimo no chung 107 student rao no chung baoh ye khui na ha. O norok je kaijagoi je norok ni asirbad ba asirbad manoi je rangkhok puisa manmano, abo bai chwrai rok no riphai himani bwswk jora koboi norok tamo wansugoi ati khe riphainani bwkha phaikha? Chung to chini kailai panda wo je brouh phai ye chung no rang rao rimo, abo bai chung pai ye, khata kolom pai ye ri phai ha. Mao mi hing khe brao pore mchunai pho tong ou, hing khe ada khe kaya chuh ya ong tongnai student rao pho tong ou, mma mpha pai ri mai ya, khata kolom abo dei ma rao tongma bo ye chung abo no choungkhlai ye, chini je rang klaimo bai khe ye chung brao no khata kolom pai ye brao te kaham kaham khe pore thou, te ksu khe ong thou hing ye chung abo no choung ye chung baoh phai mi. Nini mung tma? Aini mung khe Boyanti Reang. Subscribe khe di Jorani Khorang no khakchang ha.